ບວດເພື່ອສຶກສາພະທຳວິໄນ, ສຶກສາຂໍ້ວັດຂໍ້ທຳທີ່ເຮົາໄດ້ມາຮຽນ, ທີ່ຄູບາອາຈານເພິ່ນບອກ, ເພິ່ນສອນ, ເພິ່ນເທດ. ຈື່ຢູ່ບໍ່? ທຳທີ່ມີອຸປະການະຄຸນມີຈັກຢ່າງ? ມີຫຍັງ? ມີແປດຢ່າງ. ສົ່ງອາຈານມາແລ້ວ. ມີຫຍັງແດ່? ສອງ, ສອງຄືຫຍັງ? ໜຶ່ງ, ໜຶ່ງແມ່ນຫຍັງ? ແມ່ນຫຍັງ? ຮະ? ຂັນຫຍັງ? ຂັນຫຍັງ? ຂັນຕິ. ສອງ, ໂສຣັດຈະ, ແມ່ນບໍ່? ເອີ ອັນນີ້ເປັນທຳທີ່ເຮັດໃຫ້ງາມ, ທີ່ມີອຸປະການະຄຸນຫຼາຍ. ອັນນີ້ຄືການບວດຮຽນສຶກສາພະທຳວິໄນ. ຄຳວ່າພະທຳ, ພະທຳເຊິ່ງເປັນຄວາມຈິງ, ຄວາມຈິງທີ່ມີເຫດ ແລະ ມີຜົນ, ທີ່ສາມາດເຮັດໃຫ້ເຮົາປະພຶດປະຕິບັດ ເພື່ອໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າທຸກ ແລະ ທາງແຫ່ງຄວາມດັບທຸກ. ອັນນີ້ຄືພະວິໄນ, ຄືຄວາມຈິງ. ເອີ, ພະທຳຄືຄວາມຈິງ. ສອງ ຄືພະວິໄນ, ຄືການສຶກສາພະວິໄນ. ພະວິໄນຄືແບບແຜນແມ່ນບໍ່? ແບບແຜນຊີວິດຂອງເຮົາ, ທີ່ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນບັນຍັດ, ເພິ່ນວາງໄວ້. ຖ້າຊີວິດຂອງເຮົານີ້ບໍ່ມີແບບ, ບໍ່ມີແຜນ, ບໍ່ມີວິໄນນີ້, ໃນການດຳເນີນຊີວິດຂອງເຮົາ, ຈະບໍ່ປະສົບຜົນສຳເລັດ, ກໍຈະເປັນຄົນທີ່ຫຍັງ? ຮະ? ຄົນລົ້ມເຫຼວແມ່ນບໍ່? ຖ້າບໍ່ມີວິໄນໃນການສຶກສາຮ່ຳຮຽນແມ່ນຫຍັງກໍຕາມຕ່າງໆ, ໃນການເຮັດວຽກເຮັດງານເຮັດການຕ່າງໆ, ໃນເຮືອນໃນຊານໃນບ້ານໃນຫຍັງ, ເຮົາສຶກສາ, ທີ່ເຮົາມາຮຽນນີ້ເຮົາມີວິໄນແມ່ນບໍ່? ເຮົາມີວິໄນ, ເຮົາມີຂັນຕິ, ເຮົາຈັ່ງປະສົບຜົນສຳເລັດ. ມື້ອື່ນນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ສິກ, ຊິໄດ້ເປັນບັນດິດເດ້, ມື້ອື່ນນີ້ເປັນບັນດິດ, ບັນດິດນ້ອຍ, ເປັນທິດ ຫຼືວ່າເປັນຊຽງ, ຜູ້ທີ່ແຕກສານ, ຜູ້ທີ່ເຂົ້າໃຈໃນຫຼັກທຳ, ໄດ້ສຶກສາ. ອັນນີ້ ຄຳວ່າພະວິໄນນີ້, ບາງຄົນ, ບາງອາດ, ບາງອົງຄິດວ່າເປັນຂໍ້ຫ້າມ, ເປັນຂໍ້ບັງຄັບ, ເປັນຂໍ້ປິດຕາຍ. ແທ້ຈິງນີ້ ວິໄນເປັນເຄື່ອງປ້ອງກັນຊີວິດເຮົາເດ້, ແມ່ນບໍ່? ຖ້າເຮົາມີວິໄນ, ຖ້າເຮົາມີວິໄນ, ມີກົດລະບຽບ, ມີສິນນີ້, ມັນຊິເປັນເຄື່ອງປ້ອງກັນເຮົາ. ປ້ອງກັນຫຍັງ? ປ້ອງກັນຫຍັງ? ໂຈນຽນທີ່ຮຽນວິໄນມາ, ປ້ອງກັນຫຍັງ? ເອີ, ປ້ອງກັນຄວາມຊົ່ວ, ບໍ່ໃຫ້ເຮົາຕົກໄປໃນອະບາຍແມ່ນບໍ່? ອະກຸສົນແມ່ນບໍ່? ອະກຸສົນລະມູນສາມນີ້, ໂລພະ, ໂທສະ, ໂມຫະ ທີ່ມັນມີ. ອັນນີ້ຄືເຮົາໄດ້ຮຽນ, ໄດ້ບວດເພື່ອສຶກສາພະທຳວິໄນ. ສອງ ບວດເພື່ອຫຍັງ? ຮະ? ສອງບວດເພື່ອຫຍັງ? ສອງບວດເພື່ອຂັດເກົາກິເລດແມ່ນບໍ່? ສອງບວດເພື່ອຂັດເກົາກິເລດ. ເພາະວ່າຊີວິດຂອງເຮົານະ, ແມ່ນແຕ່ກິເລດນີ້ມັນບໍ່ເລືອກໃຜເດ້. ແມ່ນແຕ່ເດັກໜຸ່ມເດັກນ້ອຍ, ເພາະກິເລດມັນເກີດມາພ້ອມມະນຸດ. ມະນຸດເກີດມາ, ກິເລດກໍເກີດມາພ້ອມ. ເກີດມາພ້ອມໃນຈິດໃນໃຈຂອງເຮົາ ຄືໂລພະ ໂທສະ ທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນ. ອັນນີ້ເຮົາບວດເຂົ້າມາ ເຮົາກໍເພື່ອຂັດເກົາກິເລດທີ່ມັນມີຢູ່ໃນຈິດໃນໃຈຂອງເຮົາ. ຢ່າງເຊັ່ນ ເຮົາຕິດຢູ່ໃນຄວາມສະບາຍແມ່ນບໍ່? ຢູ່ໃນເຮືອນໃນຊານທີ່ນີ້ ເຮົາກໍໄດ້ນອນທີ່ນຸ່ມໆ ມານີ້ກໍຝົນຕົກປຽກ ກໍທົດສອບເຮົາ. ນີ້ຄືເຮົາໄດ້ມາບວດເພື່ອຂັດເກົາກິເລດຄວາມສະບາຍທີ່ມັນມີຢູ່ໃນຈິດໃນໃຈຂອງເຮົາ ຄວາມເຄີຍຊິນ ເຮົາກໍໄດ້ມາລົດມາລະມັນ. ອັນນີ້ປະການທີສອງ. ປະການທີສາມ ບວດເພື່ອຕອບແທນບຸນຄຸນພໍ່ບຸນຄຸນແມ່ແມ່ນບໍ່? ເຮົາເຂົ້າມາບວດນີ້ ເຮົາໄດ້ຕອບບຸນແທນຄຸນພໍ່ແມ່ເດ້. ອັນນີ້ຖືການຕອບບຸນຄຸນພໍ່ແມ່ຢ່າງທີ່ສຸດ. ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນວ່າ ເຮົານີ້ນະ ແມ່ນແຕ່ເອົາພໍ່ເອົາແມ່ນີ້ນະ ມານັ່ງໄວ້ຢູ່ໃນບົນບ່າ ຊິເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ຊິຖ່າຍ ຊິກິນຫຍັງຕ່າງໆ ແບກໄວ້ຢູ່ບົນເອິກໃນບ່າ ອອງຢູ່ໃນຫຼັງນີ້ ກໍບໍ່ຊື່ວ່າຕອບແທນບຸນຄຸນພໍ່ບຸນຄຸນແມ່ໄດ້. ເຮັດຈັ່ງໃດຈັ່ງຊິເຮັດໃຫ້ຕອບແທນບຸນຄຸນພໍ່ບຸນຄຸນແມ່? ໜຶ່ງ ເຮົາເຂົ້າມາບວດ, ບວດແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດ? ຕ້ອງປະພຶດປະຕິບັດ, ປະພຶດປະຕິບັດໃຫ້ເຮົາຕັ້ງໃຈ, ບໍ່ກິນເຂົ້າແລງ, ຟັງຄູບາອາຈານເພິ່ນເທດ ເພິ່ນສອນ, ນຳມາປະພຶດປະຕິບັດ. ອັນນີ້ຄືການຕອບບຸນແທນຄຸນພໍ່ແມ່, ເຫັນບໍ່? ມີບໍ່ຜູ້ບໍ່ກິນເຂົ້າແລງນີ້? ບວດ 10 ມື້ມີບໍ່? ຊີ້ມືຂຶ້ນລອງເບິ່ງເດີ້. ໂອ້ ມີຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ສາທຸ ສາທຸ. ຜູ້ທີ່ບໍ່ກິນໄດ໋ ນອກນັ້ນກິນໝົດແມ່ນບໍ່? ອົງທີ່ບໍ່ຊິກິນເຂົ້າແລງ. ອັນນີ້ ເຫັນບໍ່? ເຮົາເຂົ້າມາບວດນີ້ ເພື່ອຕອບແທນບຸນຄຸນພໍ່ບຸນຄຸນແມ່. ເປັນຫຍັງເວລາເຮົາເຂົ້າມາບວດ ແມ່ຈະໃຫ້ແມ່ອຸ້ມຜ້າ ພໍ່ສະພາຍບາດຈັ່ງຊີ້ນະ, ສະພາຍບາດ. ອັນນີ້ເປັນສັນຍະລັກ ຄືພໍ່ແມ່ນີ້, ແມ່ນີ້ເປັນພະພົມ, ເປັນພະອິນ, ເປັນຄູຄົນແລກຂອງໂລກ. ອັນນີ້ ພໍ່ນີ້ເປັນຕິບເຂົ້າ, ຕິບເຂົ້າ ທີ່ເຮົາໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນຊຸມື້ນີ້ ກໍອາໄສບາດໜ່ວຍນີ້ ສະແດງເຖິງພໍ່ແມ່. ພໍ່ນີ້ເປັນຜູ້ທີ່ຫາລ້ຽງຄອບຄົວ ເປັນເສົາຫຼັກ, ເຫັນບໍ່? ນັ້ນເຮົາເຂົ້າມາບວດນີ້ ເຮົາໄດ້ຕອບແທນບຸນຄຸນພໍ່ບຸນຄຸນແມ່. ອັນນີ້ ປະການທີສີ່, ປະການທີສີ່ ຄືບວດເພື່ອສືບທອດພະພຸດທະສາສະໜາ. ອັນນີ້ ເຮົາເຂົ້າມາບວດນີ້ ຄືການສືບທອດພະພຸດທະສາສະໜາ. ຢ່າງເຊັ່ນ ທີ່ຍ່າໄດ້ຍົກສຸພາສິດຂຶ້ນມາໃນເບື້ອງຕົ້ນນະ ຄືເປັນທາຍາດທີ່ແທ້ຈິງ, ແທ້ຈິງເດ້. ອັນນີ້ ຊິເລົ່າເລື່ອງໜຶ່ງໃຫ້ຟັງເນາະ. ສະໄໝພະເຈົ້າອະໂສກມະຫາລາດ, ພະເຈົ້າອະໂສກມະຫາລາດນີ້ເປັນໂຈນເດ້, ເປັນໂຈນ ເປັນກະບົດ. ສະໄໝນັ້ນນະ ພະເຈົ້າອະໂສກນີ້ນັບຖືສາສະໜາອິນດູ. ຮູ້ຈັກຮິນດູບໍ່? ສາສະໜາຮິນດູ. ນັບຖືສາສະໜາຮິນດູ, ຂ້າຄົນນີ້ຫຼາຍ ຫຼາຍ ນັບບໍ່ຖ້ວນ ຂ້າຄົນ. ມື້ໜຶ່ງເກີດສັງເວດ, ມີສາມະເນນໜຶ່ງມາບິນທະບາດ, ຊື່ວ່າສາມະເນນນິໂຄດ. ເດີນມາບິນທະບາດສະຫງົບສະຫງ່ຽມ, ຄືເຮົາຈົວນ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຮົານີ້ຍັງບໍ່ສະຫງົບປານໃດ, ແຕ່ກໍເລີ່ມຈະສະຫງົບແລ້ວ. ຄັນບວດດົນໆຂຶ້ນໄປ ຄົງຊິສະຫງົບກວ່ານີ້ເນາະ. ອັນນີ້ ສະຫງົບສະຫງ່ຽມ, ສາມະເນນນິໂຄດນີ້. ເຮັດຈັ່ງໃດ? ພະເຈົ້າອະໂສກເຫັນ ກໍເລີຍສັດທາ, ກໍເລີຍໄປຖາມວ່າ ຈົວນ້ອຍ ວ່າຊັ້ນ, ຜູ້ໃດເປັນອາຈານເຈົ້າ? ວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ວ່າ ອາຈານຂອງເຮົານີ້ ຕອນນີ້ອັນນັ້ນແລ້ວ ວ່າຊັ້ນ, ນິບພານແລ້ວ, ເຫຼືອແຕ່ອົງໜຶ່ງ ວ່າຊັ້ນ. ດຽວນີ້ເພິ່ນຢູ່ໃສ? ວ່າຊັ້ນ. ເພິ່ນຊື່ພະໂມກຄະລິບຸດເດ້. ອາຈານເພິ່ນ ກໍເລີຍສັດທາໃນພະພຸດທະສາສະໜາ. ອັນນີ້ເລົ່າຫຍໍ້ໆເນາະ, ສັດທາໃນພະພຸດທະສາສະໜາ. ເມື່ອສັດທາໃນພະພຸດທະສາສະໜາ ແລະ ຂັບໄລ່ນັກຄົນບວດ ເອີ້ນວ່າເດຍລະຖີນະ, ພວກມິດສາທິດຖິທີ່ເຂົ້າມາບວດ ຫາລ້ຽງຊີບ ໄລ່ອອກໄປ ເລີຍສັງຄາຍະນາຂຶ້ນມາ ສ້າງວັດ 84,000 ວັດ. ໄປຖາມພະໂມກຄະລິບຸດວ່າ ດຽວນີ້ຂ້ານ້ອຍໄດ້ເປັນທາຍາດໃນພະພຸດທະສາສະໜາແລ້ວຫຼືຍັງ? ພະໂມກຄະລິບຸດກໍເລີຍຕອບວ່າ ໂອ້ຍ ຍັງໄກ ວ່າ ຍັງໄກ, ຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນທາຍາດຢູ່, ຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນທາຍາດ. ອັນນີ້ ເຮັດຈັ່ງໃດຂ້ານ້ອຍຈຶ່ງໄດ້ເປັນທາຍາດ? ເຈົ້າມີລູກບໍ່? ວ່າຊັ້ນ. ມີລູກຍິງ ໃຫ້ລູກຍິງບວດ, ມີລູກຊາຍ ໃຫ້ລູກຊາຍບວດ. ພະເຈົ້າອະໂສກກໍເລີຍໃຫ້ລູກທັງສອງບວດ, ລູກທັງສອງບວດ. ລູກຜູ້ທີໜຶ່ງຊື່ວ່າມະຫາຫິນທະ ເປັນຜູ້ຊາຍ, ຜູ້ທີສອງຊື່ວ່າສັງຄະມິດຕາ. ສັງຄະມິດຕານີ້ເປັນຜູ້ຍິງ ໄດ້ບວດ ຢູ່ບໍ່ດົນ 7-8 ວັນກໍໄດ້ບັນລຸເປັນພະອະລະຫັນ, ໄປເຜີຍແຜ່ພະພຸດທະສາສະໜາໃນສີລັງກາ. ອັນນີ້ ໄປເຜີຍແຜ່ໃນສີລັງກາ, ເອົາຕົ້ນໂພໄປປູກຢູ່ໃນສີລັງກາ, ເປັນຄົນແລກ ຄືພະສັງຄະມິດຕາ ລູກຂອງພະເຈົ້າອະໂສກ. ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນການສືບທອດພະພຸດທະສາສະໜາເດ້. ທີ່ເຮົາເຂົ້າມາບວດນີ້ແມ່ນແຕ່ມີເວລາພຽງໜ້ອຍດຽວ ກໍຖືວ່າໄດ້ສືບທອດພະພຸດທະສາສະໜາ. ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນບຸນເປັນກຸສົນເດ້ ກວ່າທີ່ເຮົາໃຫ້ທານອີກ. ອັນນີ້ຜູ້ໃດທີ່ໃຫ້ກຸລະບຸດຂອງຕົນໄດ້ບວດນີ້ ຖືວ່າໄດ້ບຸນມະຫາສານ. ນອກຈາກວ່າເຮົາໄດ້ດຶງພໍ່ດຶງແມ່ແລ້ວ ເຮົາຍັງໄດ້ດຶງອອກຕົນຍາດໂຍມ, ສັດທາອອກຕົນຍາດໂຍມ ໃຫ້ມີສ່ວນຮ່ວມໃນບຸນທີ່ເຮົາບວດ. ເຮັດຈັ່ງໃດບຸນໄດ້ຈາກບຸນທີ່ເຮົາບວດ? ຄືອອກຕົນຍາດໂຍມນີ້ ໄດ້ເຂົ້າມາຖວາຍພັດຕາຫານ ເຫັນບໍ່? ອາຫານເຕັມໂຕະ ອັນນີ້ຄືບຸນຈາກການທີ່ເຮົາບວດນະ ເຫັນບໍ່? ອອກຕົນຍາດໂຍມກໍໄດ້ບຸນ, ບຸນຂອງເຮົາກໍຈະເຜີຍແຜ່ໄປຫາອອກຕົນຍາດໂຍມ. ນີ້ເປັນການສືບທອດພະພຸດທະສາສະໜາຢ່າງແທ້ຈິງ. ປະການທີຫ້າ ປະການທີຫ້າ ຄືການບວດເພື່ອຝຶກຝົນຕົນເອງ, ຄືການຂັດເກົາ, ຄືການຝຶກຝົນ. ຈາກຢູ່ໃນເຮືອນເຮົານີ້ ເປັນຄົນທີ່ນອນຕື່ນສວາຍ, ເຮົາມາຢູ່ນີ້ ພະພີ່ລ້ຽງເພິ່ນຕີລະຄັງແປ້ງໆໆໆ ບໍ່ຢາກລຸກກໍໄດ້ລຸກ, ເຫັນໝູ່ລຸກກໍອາຍໝູ່ ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ເຮົາໄດ້ມາຝຶກຝົນຕົນເອງ. ຖ້າບໍ່ລຸກກໍອາຍ. ໂອ້ຍ ເຮົາຄືນອນແທ້ວ່າຊັ້ນ, ໝູ່ທັງຫຼາຍເຂົາເຈົ້າພາກັນລຸກ, ເຮົາກໍນອນ, ໂອ້ຍ ສະນັ້ນລຸກມາເຮັດຄືໝູ່ນາ. ອັນນີ້ເຫັນບໍ່? ໄດ້ຝຶກຝົນຕົນເອງ, ຝຶກຈາກການນອນ, ການນອນຜູ້ດຽວ, ຝົນຕົກ, ປຽກ, ຊຸ່ມ, ກໍຝຶກນອນ. ເຮັດຈັ່ງໃດ? ຈັ່ງໃຫ້ຢູ່ໄດ້ ຢູ່ລອດ. ອັນນີ້ເຮົາພະຍາຍາມ ແມ່ນບໍ່? ອົດທົນ ມີຂັນຕິ. ອັນນີ້ຄືການມາຝຶກຝົນຕົນເອງ. ອັນນີ້ຄືການບວດ, ເປົ້າໝາຍຂອງການບວດ. ຖ້າເຮົາບວດແລ້ວ ຈິດໃຈຂອງເຮົາຍັງບໍ່ບວດ, ເຮັດຈັ່ງໃດ? ຕອນນີ້ເຮົາຕ້ອງຝຶກຈິດຝຶກໃຈຂອງເຮົາ, ຝຶກຈິດຝຶກໃຈໃຫ້ເປັນນັກບວດ, ບວດທາງກາຍ ແລະ ບວດທາງໃຈນຳ. ອັນນີ້ມີເລື່ອງໜຶ່ງຊິເລົ່າໃຫ້ຟັງ. ມີລືສີນີ້ແຫຼະ ເປັນນັກບວດ. ລືສີກັບ ຢູ່ໃນປະເທດອິນເດຍພຸ້ນ ມີລືສີກັບໂສເພນີ. ຮູ້ຈັກໂສເພນີບໍ່? ມີລືສີກັບໂສເພນີ. ທິດຕາເວັນອອກເປັນສຳນັກຂອງລືສີ. ທິດຕາເວັນຕົກເປັນສຳນັກຂອງໃຜ? ຂອງໂສເພນີ ແມ່ນບໍ່? ທິດຕາເວັນຕົກເປັນສຳນັກຂອງໂສເພນີ. ແລ້ວແຕ່ລະມື້ ແຕ່ລະມື້ກໍ ລືສີນະ ລືສີກໍປະພຶດປະຕິບັດທຳແຫຼະ ປະພຶດປະຕິບັດທຳ. ກໍຕອນກາງເວັນ ຕອນກາງຄືນມາ ເຫັນຫຍັງ? ເຫັນໄຟແສງສີແມ່ນບໍ່? ໄຟແສງສີ ສີຊົມພູເນາະ ແມບມັບ ແມບມັບ ແມບມັບຢູ່. ແລ້ວກໍແມງເມົ່າກໍເຂົ້າມາແມ່ນບໍ່? ແມງເມົ່າກໍເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາຕອມ ມາຫຍັງ ຕອມດອກໄຟ. ລືສີກໍເຫັນ ໂອ້ ກໍອິດສາ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ. ເວົ້າກັບໂສເພນີ ລູກເອີຍ ວ່າຊັ້ນ ອາດຕະມາກໍບໍ່ໄດ້ຈະເກີດເປັນລືສີດອກ ວ່າຊັ້ນ ຍ້ອນບາບກຳທີ່ສ້າງມາໃນອະດີດຕະຊາດ ກໍເລີຍໄດ້ມາເປັນລືສີ. ແທ້ຈິງກໍຢາກເຂົ້າເປັນແມງເມົ່າຄືກັນນີ້ລະ ວ່າຊັ້ນ ຢາກເປັນແມງເມົ່າລືສີ. ກໍແຕ່ລະມື້ຄິດຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຫຼາຍມື້ຫຼາຍເດືອນມາ ເປັນປີ 10 ປີ 20 ປີ ກໍເຫັນຢູ່ຈັ່ງຊັ້ນ ຈິດໃຈມັນກໍເສົ້າໝອງແລ້ວ ໂອ້ຍ ຄິດຢາກເປັນແມງເມົ່າ ຢາກສິກ ກໍເຈົ້າຂອງກໍໄດ້ຝຶກຝົນມາແລ້ວ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ບັດນີ້ໂສເພນີ ບັດນີ້ຝ່າຍໂສເພນີກໍອາບນ້ຳ ທາແປ້ງແຕ່ງຕົວ ແລ້ວກ່ອນຊິນອນກໍປິ່ນຫົວໄປຫາລືສີ ໄປຫາພະ ກາບພະກາບເຈົ້າ. ໂອ້ຍ ພໍ່ເອີຍ ວ່າຊັ້ນ ລູກກໍຍ້ອນຖານະຕ່ຳຕ້ອຍ ຍ້ອນຖານະຍາກຈົນ ຈັນທານນີ້ແຫຼະ ວ່າຊັ້ນ ບໍ່ມີທາງເລືອກ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ລູກບໍ່ມີທາງເລືອກ ກໍເລີຍເຮັດທາງນີ້ ວ່າຊັ້ນ ເລີຍໄດ້ມາເປັນໂສເພນີ. ໂສເພນີນີ້ແປວ່າຍິງງາມເມືອງເດ້ ແປວ່າຍິງງາມເມືອງ. ແຕ່ລະມື້ລະ ໂສເພນີກໍໄຫວ້ພະແຫຼະ ໄຫວ້ພະກ່ອນນອນ ຈິດໃຈນ້ອມໄປໃນບຸນໃນກຸສົນ. ຢູ່ມາຫຼາຍປີ ນ້ຳຖ້ວມ ບັດນີ້ ນ້ຳຖ້ວມ ຕາຍໄປ ບັດນີ້ ຍົມມະບານກໍເລີຍຈັບລືສີໄປນະລົກ ໄປນະລົກ ລືສີກໍຖຽງ ບັດນີ້ ຖຽງກັບຍົມມະບານ. ເອົ້າ ເຈົ້າຄືຈັບຂ້ອຍມາ ວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍປະພຶດປະຕິບັດທຳມາຫຼາຍປີ ວ່າຊັ້ນ. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງເອົາຂ້ອຍມາຕົກນະລົກ? ຂ້ອຍບໍ່ຍອມ ວ່າຊັ້ນ. ຫຼື ອັນນັ້ນ ຍົມມະບານກໍເອົາບັນຊີມາ ວ່າຊັ້ນ. ເອົານາງມະນາວມາເປີດໃຫ້ເບິ່ງ ວ່າຊັ້ນ. ເປີດນາງມະນາວຂຶ້ນມາ ຕຶດໆໆໆ. ຄັນເປັນຊຸມື້ນີ້ກໍແທັບເລັດແມ່ນບໍ່? ແທັບເລັດເລີນໃຫ້ຟັງ ປຶດໆໆ. ນີ້ ວ່າຊັ້ນ, ຕອນນັ້ນເຈົ້າຄິດ ມັກໂສເພນີ ວ່າຊັ້ນ. ຕອນນັ້ນຈິດຂອງເຈົ້າເສົ້າໝອງເປັນອະກຸສົນ ວ່າຊັ້ນ. ຕ້ອງໄປຕົກນະລົກຢ່າງນີ້ ວ່າຊັ້ນ. ຈັບໄປ ຈັບສອງຂາໂຍນນະລົກ ລົງນະລົກ ປຶ້ງ. ມັນມີຮ້ອນ ຮ້ອນເນາະ ນ້ຳນະລົກ ນ້ຳໝໍ້ກະທະທອງແດງອະເນາະ. ບັດນີ້ຕັດພາບໄປທີ່ໂສເພນີ ບັດນີ້ໂສເພນີຂຶ້ນສະຫວັນແລ້ວ ບັດນີ້ໂສເພນີຂຶ້ນສະຫວັນ. ຂຶ້ນໄປມີພະລາຊະວັງເຕັມຢູ່ ເຮືອນແກ້ວເຕັມຢູ່ ສະຫວ່າງໄສວແມ່ນບໍ່? ເປັນພະລາຊະວັງ. ໂສເພນີກໍເລີຍຖາມວ່າ ເອົ້າ ນີ້ເປັນບ່ອນໃດ? ວ່າຊັ້ນ. ເທວະດາກໍເລີຍບອກວ່າ ນີ້ເປັນສະຫວັນ ສະຫວັນຊັ້ນດຸສິດ ວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ ຂ້ານ້ອຍຄືໄດ້ມາຢູ່ສະຫວັນ ວ່າຊັ້ນ. ຂ້ານ້ອຍເປັນໂສເພນີຂາຍຕົວ ວ່າຊັ້ນ. ເປັນຫຍັງຂ້ານ້ອຍຈຶ່ງໄດ້ມາຢູ່ສະຫວັນ? ວ່າຊັ້ນ. ເພາະວ່າເຈົ້ານີ້ ຕອນເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຕັມໃຈທີ່ຈະເປັນໂສເພນີ ວ່າຊັ້ນ, ແຕ່ຈິດໃຈຂອງເຈົ້າເຮັດບຸນເຮັດກຸສົນ ມີກຸສົນສ້າງບຸນຕະຫຼອດ ວ່າຊັ້ນ. ເຖິງເຈົ້າຈະ ກາຍຈະເຮັດຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ຈິດໃຈບໍ່ເປັນບາບຢູ່ ວ່າຊັ້ນ, ຍັງເຮັດບຸນຢູ່ ກໍເລີຍເອົາຂຶ້ນສະຫວັນ. ກໍເລີຍຖາມຫາລືສີວ່າ ໂອ້ ວ່າຊັ້ນ, ລືສີຄົງຊິໄດ້ຂຶ້ນສະຫວັນສູງກວ່າຂ້ານ້ອຍເນາະ ວ່າຊັ້ນ. ເທວະດາກໍບໍ່ຢາກຕອບແລ້ວ ວ່າຊັ້ນ, ເສົ້າໃຈ ກຸ້ມໃຈນະ ບໍ່ຢາກຕອບ, ເອົາມືຄຸມຄາງຢູ່. ໂອ້ ຊິຕອບດີ ໂສເພນີກໍຕອບມາໂລດນາ ວ່າຊັ້ນ, ຂ້ານ້ອຍຢາກຟັງນີ້ ວ່າຊັ້ນ, ຂ້ານ້ອຍຢາກຟັງ, ຕອບມາແດ່ ວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ ວ່າຊັ້ນ, ບໍ່ຢາກຕອບ ວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ຕອບມາແດ່ ວ່າຊັ້ນ, ເພິ່ນໄປຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນໃດ ວ່າຊັ້ນ, ສູງກວ່າຂ້ານ້ອຍບໍ່ ວ່າ. ເພິ່ນນີ້ປະພຶດປະຕິບັດທຳມາແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ ວ່າ. ເອົ້າ ຈ້ະ ຕອບກໍຕອບ ວ່າຊັ້ນ, ຕອບກໍຕອບ. ເທວະດາກໍຕອບກໍຕອບ, ຕອນນີ້ ວ່າຊັ້ນ, ລືສີຂອງເຈົ້າ ວ່າຊັ້ນ, ໄດ້ໄປຕົກນະລົກແລ້ວ ວ່າຊັ້ນ, ປີນຕົ້ນງິ້ວຢູ່ ວ່າຊັ້ນ, ກຳລັງປີນຕົ້ນງິ້ວຢູ່. ໂອ້ ເປັນຫຍັງ ວ່າຊັ້ນ, ຈຶ່ງຕົກນະລົກ ວ່າ? ເພາະວ່າລືສີຄິດມັກເຈົ້າ ວ່າຊັ້ນ, ບໍ່ໄດ້ປະພຶດປະຕິບັດທຳ ວ່າຊັ້ນ, ຄິດຫ່ວງອາໄລແຕ່ນຳເຈົ້າ ວ່າຊັ້ນ, ກໍເລີຍໄດ້ໄປຕົກນະລົກ. ອັນນີ້ເລື່ອງນີ້ສອນໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າ ການທີ່ເຮົາບວດນີ້ນະ ຄອງຜ້າກະສາວະພັດຢູ່, ແຕ່ບວດແຕ່ກາຍ, ແຕ່ຈິດໃຈຂອງເຮົານີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບວດ, ຍັງບໍ່ທັນປະພຶດປະຕິບັດທຳ, ບໍ່ຟັງຄຳຄູບາອາຈານ, ຍັງກິນເຂົ້າແລງແກງຮ້ອນຢູ່, ຍັງໄລ່ຢອກກັນຢູ່, ຍັງເຕະກົ້ນກັນຢູ່ນີ້. ອັນນີ້ມັນຊິສອນເຮົາຢູ່ ໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າຈັ່ງຊີ້ ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ເປົ້າໝາຍຂອງການບວດ. ອັນນີ້ ການບວດນີ້ມີຄຸນຫຼາຍ, ມີປະໂຫຍດຫຼາຍເດ້. ການບວດນີ້ປຽບສະເໝືອນກັບການເຂົ້າໂຮງຮຽນ. ນີ້ຄືເຮົາມາບວດນີ້ເໝືອນກັບເຮົາມາເຂົ້າໂຮງຮຽນ. ເຂົ້າໂຮງຮຽນມາ ຈາກທີ່ເຮົານີ້ຢູ່ທາງໂລກ, ສົມມຸດໃສ່ເນາະ, ຢູ່ທາງໂລກ ເຮົາອ່ານຕົວ ກ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່? ອ່ານຕົວ ກ ບໍ່ໄດ້, ຄິດໄລ່ເລກບໍ່ໄດ້, ບວກເລກບໍ່ໄດ້, ຫານເລກບໍ່ເປັນ ຈັ່ງຊີ້ບໍ່ຖືກ. ເຮົາກໍໄດ້ມາ ໄດ້ໄປສຶກສາ ຮ່ຳຮຽນ, ຮ່ຳຮຽນສຶກສາ ຝຶກຝົນມາເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆມາ, ກໍໄດ້ນຳວິຊານັ້ນມາ ນຳໃຊ້ໃນຊີວິດ ໃນການລ້ຽງຊີວິດ, ລ້ຽງຊີວິດຂອງເຮົາ. ແຕ່ວິຊານັ້ນທີ່ເຮົາໄດ້ມາ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ 100% ອາດຈະບໍ່ຖືກ, ແຕ່ບາງທີເຮົາມີຄວາມຮູ້ມາ ວິຊາທາງນັ້ນ ທາງໂລກ, ແຕ່ເຮົານຳໄປປະພຶດປະຕິບັດໃນທາງທີ່ຜິດ. ແຕ່ວ່າການບວດນີ້ກໍຄືກັນ, ປຽບສະເໝືອນການເຂົ້າໂຮງຮຽນ. ໂຮງຮຽນໂຕນີ້ເປັນໂຮງຮຽນພາຍໃນ ທີ່ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ສຶກສາ ຕ້ອງຮຽນຮູ້ຫຼັກທຳວິໄນ, ຮູ້ວ່າໂຕໃດຜິດໂຕໃດຖືກໃນການດຳເນີນຊີວິດ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເຮົານີ້ປະໝາດໃນການໃຊ້ຊີວິດ. ແຕ່ຖ້າເຮົາມີວິຊາຄວາມຮູ້ໃນທາງໂລກ ແຕ່ຂາດຄຸນນະທຳ, ແຕ່ຂາດສິນລະທຳ, ແຕ່ເຮົາກໍຊິໃຊ້ໃນທາງທີ່ຜິດ ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ຄືການບວດເໝືອນກັບການເຂົ້າໂຮງຮຽນ. ປະການທີສອງນີ້ ການບວດນີ້ອຸປະມາເໝືອນກັບການລັບມີດ, ການລັບມີດ ລັບພ້ານີ້ ລັບເພື່ອ ຝົນພ້າຂອງເຮົານີ້ ຝົນແຕ່ລະມື້ໄປຕັດໄປຖາງໃນການທຳມາຫາກິນ. ດຽວກໍພ້າມັນກໍ ຄົມມັນກໍລຸຍແມ່ນບໍ່? ຄົມມັນກໍລຸຍ. ຈິດໃຈຂອງເຮົາກໍຄືກັນ ໂດຍສະເພາະໂຈໃຫຍ່ຂອງເຮົານີ້ ໂຈໃຫຍ່ຂອງເຮົາໃນການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ທາງໂລກ ໃນການດຳເນີນຊີວິດ ການທຳມາຫາກິນ ການໃຊ້ຊີວິດໃນສັງຄົມ ການໄປຫັ້ນໄປນີ້ກັບໝູ່ກັບຄູ່ ໃນ ການສັງສັນ ອັນນີ້ນະ. ແລ້ວຈິດໃຈຂອງເຮົາມັນກໍຊິເສົ້າໝອງ ເໝືອນກັບມີດ ເໝືອນກັບພ້ານີ້ ຟັນເລື້ອຍໆ ແຕ່ບໍ່ຝົນ ບໍ່ຝຶກບໍ່ຝົນ ມັນກໍປູ້. ສະນັ້ນ ໃນເມື່ອເຮົາມາບວດນີ້ ເຮົາມາລັບມີດ ຄືຕັດກິເລດ ຕັດຄວາມໂລບ ຄວາມໂກດ ຄວາມຫຼົງທີ່ມັນມີໃນຈິດໃນໃຈຂອງເຮົາ. ອັນນີ້ ສຳຄັນເດ້ ການບວດນີ້ຄືການຝຶກຝົນ ຄືການ ປະການທີສາມນີ້ ປະການທີສີ່ ການບວດເໝືອນກັບການສ້ອມລົດ ການສ້ອມລົດ ຄືເຮົາມາບວດນີ້ເໝືອນກັບການມາສ້ອມລົດ ສ້ອມຈິດສ້ອມໃຈຂອງເຮົາ. ຈິດໃຈຂອງເຮົາມັນຫຍຸ້ງເຫຍີງແມ່ນບໍ່? ມັນຫຍຸ້ງເຫຍີງໃນທາງໂລກ ເຮົາກໍມາຂັດເກົາມັນຈັ່ງຊີ້. ປະການທີສີ່ ການບວດເໝືອນກັບການປູກຕົ້ນໄມ້ຈັ່ງຊີ້ນະ. ການປູກຕົ້ນໄມ້ເຮັດຈັ່ງໃດຊິໃຫ້ຕົ້ນໄມ້ເຮົາດີ ໃຫ້ຕົ້ນໄມ້ເຮົາງາມ ເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ປຸ໋ຍ. ອັນນີ້ຄືກັນ ການມາບວດນີ້ກໍຄືການໃສ່ປຸ໋ຍ. ປຸ໋ຍຫຍັງ? ປຸ໋ຍທຳມະແມ່ນບໍ່? ທຳມະນີ້ເຮົາຕ້ອງໃສ່ເຂົ້າໄປ ໃຫ້ມັນງອກ ໃຫ້ມັນງາມ. ອັນນີ້ ປະການທີຫ້າ ຄືການບວດ ຄືການອາບນ້ຳແມ່ນບໍ່? ການອາບນ້ຳຄືການຊຳລະລ້າງຈິດໃຈຂອງເຮົາ ທີ່ມັນມີທຸລີ ມີຂີ້ຝຸ່ນເກືອກກົ້ວໃນຈິດໃນໃຈຂອງເຮົາ. ອັນນີ້ ໃນການບວດຂອງເຮົາ ຖືວ່າສຳຄັນ. ອັນນີ້ເຮົາໄດ້ມາບວດ ເຮົາໄດ້ມາຝຶກ ມາຂັດ ມາເກົາ ກິເລດໃນຈິດໃນໃຈຂອງເຮົາ ຖືວ່າເປັນສິ່ງທີ່ດີ ສິ່ງທີ່ງາມ. ມີເລື່ອງໜຶ່ງຊິເລົ່າສູ່ຟັງ. ສະໄໝພຸ້ນ ເລົ່າເລື່ອງເອົາເນາະ ຈັ່ງຊິດີກວ່າເນາະ. ຄືຊິມັກຟັງເລື່ອງ ໃນສະໄໝໜຶ່ງ ກ່ຽວກັບການບວດນີ້ແຫຼະ ຜູ້ທີ່ບໍ່ອີ່ມໃນບຸນໃນກຸສົນ ຢູ່ໃນກຸງສາວັດຖີ. ຢູ່ໃນກຸງສາວັດຖີນີ້ ມີຢູ່ຄອບຄົວຄົນໜຶ່ງ ມີຄອບຄົວຄອບຄົວໜຶ່ງ ແຕ່ເປັນຄອບຄົວສຳມາທິດຖິ. ແຕ່ເມຍນີ້ຖືທ້ອງ ຮູ້ຈັກເມຍອັນນັ້ນບໍ່? ຕັ້ງທ້ອງບໍ່? ເມຍຕັ້ງທ້ອງ ຖືພາ. ຜູ້ຜົວນີ້ກໍເລີຍຢາກບວດ ຢາກບວດ ຂໍເມຍນະ. ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ, ຂ້ອຍຂໍບວດແດ່ ວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍຂໍບວດນີ້. ເມຍກໍເລີຍບອກວ່າ ໃຫ້ລູກຄອດອອກມາກ່ອນ. ໃຫ້ລູກຄອດອອກມາກ່ອນ. ບັດນີ້ ລູກຄອດອອກມາແລ້ວ ບັດນີ້ ກໍເລີຍຂໍອີກ. ອັນນັ້ນຂ້ອຍບວດໄດ້ແລ້ວບໍ່? ບັດນີ້ ເມຍກໍເລີຍບອກວ່າ ໃຫ້ລູກຍ່າງໄດ້ກ່ອນ. ເມື່ອລູກຍ່າງໄດ້ແລ້ວ ບັດນີ້ ໄປຂໍບວດອີກ. ໄປຂໍບວດອີກ. ຂ້ອຍຂໍບວດໄດ້ບໍ່? ວ່າຊັ້ນ. ເມຍກໍເລີຍບອກວ່າ ໃຫ້ລູກໃຫຍ່ກວ່ານີ້ກ່ອນ. ໃຫ້ລູກໄດ້ 12 ປີກ່ອນ. ສຸດທ້າຍໄດ້ບວດບໍ່? ໄດ້ບວດຢູ່. ແຕ່ລັກບວດ. ກໍເລີຍເມຍບໍ່ໃຫ້ບວດ ກໍໜີໄປບວດເລີຍ, ລັກບວດ. ບວດມາ ບວດມາ ປະມານເດືອນໜຶ່ງ ໄດ້ບັນລຸທຳເປັນອະລະຫັນ. ໄດ້ບັນລຸທຳເປັນອະລະຫັນ ແລ້ວບັດນີ້ມາເທດສອນ ລູກກໍຢາກບວດນຳ. ລູກບວດ ລູກກໍໄດ້ເປັນພະອະລະຫັນ. ໂອ້ຍ ແມ່ກໍຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່ມ່ວນແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ ຜົວກໍບວດ ລູກກໍບວດ ກໍເລີຍໜີເຂົ້າມາບວດ. ອັນນີ້ ໜີເຂົ້າມາບວດ ກໍໄດ້ບັນລຸເປັນພະອະລະຫັນຄືກັນ. ອັນນີ້ຄືເປັນການບວດນີ້ມີອານິສົງຫຼາຍແມ່ນບໍ່? ຫັ້ນນະ. ມີອີກເລື່ອງໜຶ່ງຊິເລົ່າສູ່ຟັງ. ເລື່ອງຜີຕິ ຊິຟັງແຕ່ເລື່ອງຜີ. ຜີ ຄູບາອາຈານເລົ່າຫຼາຍແລ້ວ. ຄູບາອາຈານເລົ່າຫຼາຍແລ້ວ. ຊິເລົ່າເລື່ອງຜີກໍໄດ້ຊະ. ເອົາ ຜີບໍ່ມີການສຶກສາ ເຄີຍໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່? ເອີ ຜີບໍ່ມີການສຶກສາ. ເອີ ມີແຫຼະເນາະ. ເອີ ຜີກໍມີໂຮງຮຽນເດ້. ໃນສະໄໝໜຶ່ງເນາະ ໃນສະໄໝໜຶ່ງພຸ້ນ ໄກໆພຸ້ນແຫຼະ. ໃນສະໄໝໜຶ່ງມີຢູ່ລູກສິດກັບອາຈານ. ລູກສິດກັບອາຈານ ໄປທຸດົງ ໄປທຸດົງ ຈົວນ້ອຍໆແຫຼະ ໄປທຸດົງ ໄປໃນປ່າເລິກໆ. ຄັນຊິປຽບໃສ່ຊຸມື້ກໍຂຶ້ນໄປພູເຂົາຄວາຍພຸ້ນແມ່ນບໍ່? ພູເຂົາຄວາຍ ເຂົ້າໄປໃນຖ້ຳ ປະພຶດປະຕິບັດທຳໄປ. ພໍດີກາງກົດ ຢູ່ຫ່າງກັນເດ້ ບໍ່ໃຫ້ຢູ່ຕິດກັນເດ້ ພະທຸດົງເດ້. ສາມະເນນວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າໄປຢູ່ພຸ້ນວ່າຊັ້ນ ຢູ່ປາກຖ້ຳພຸ້ນວ່າຊັ້ນ ຢູ່ຕົ້ນໄມ້ພຸ້ນ ຂ້ອຍຊິຢູ່ນີ້ວ່າຊັ້ນ. ຄ່ຳມາກໍທຳທ່າແລ້ວເນາະ ເດີນຈົງກົມປະຕິບັດທຳ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປນັ່ງໃນກົດ. ໝ່ອງເນນຢູ່ພັດເປັນຂຸມ ເປັນຂຸມຜີ ຂຸມຜີ ຜີຕາຍ ຜີຕາຍມີແຮງ ຖືກຄົນຂ້າ. ຜີຕົວນີ້ນະ ແຕ່ກ່ອນນະ ໄປເປັນເມຍນ້ອຍເຂົາ ເປັນເມຍນ້ອຍເຂົາ. ເບິ່ງ ເມຍເຂົາເຈົ້າຈັບໄດ້ບັດນີ້ ເມຍເຂົາເຈົ້າຈັບໄດ້ ເມຍເຂົາເຈົ້າຈັບໄດ້ ເຂົາເຈົ້າເລີຍຂ້າ ຂ້າກໍຕາຍບັດນີ້ ຕາຍກໍຝັງໄວ້ບັດນີ້ ຝັງໄວ້ເປັນຜີຕາຍມີແຮງເດ້ບັດນີ້ ເອີ ຝັງໄວ້. ໝ່ອງເນນຢູ່ ຢູ່ໃນຫຼຸມຜີໂລດບັດນີ້. ຄ່ຳມາ ຄ່ຳມາບັດນີ້ ຕາເວັນຕົກດິນ ສຽງນົກເຂົາກໍຮ້ອງແລ້ວເນາະ ແມ່ນບໍ່? ສຽງນົກເຂົາກໍຮ້ອງ ເຢັນແລ້ວບັດນີ້ ເນນກໍຢ້ານບັດນີ້ ຢ້ານ ກອດບາດ ຮ້ອງ ອາຈານ ອາຈານ ວ່າຊັ້ນ. ອາຈານກໍນັ່ງສະມາທິ ເອີ ວ່າຊັ້ນ ເອີ ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນນ ວ່າຊັ້ນ ຂ້ອຍກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ໄປໃສດອກ ວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍບໍ່ໄປໃສດອກ. ປາກົດວ່າປະມານ 12 ໂມງ ຜີນັ້ນກໍເຫາະມາແວັບມາ ເຫາະແວັບມາ ແກ້ຜ້າໄດ້ ຜີກໍໄດ້. ເນນກໍຢ້ານບັດນີ້ ເນນກໍຢ້ານ ໄປຫາອາຈານ ອາຈານ ວ່າຊັ້ນ ຜີມາຫາ ວ່າຊັ້ນ. ເອີ ມັນບໍ່ມາດອກເນນ ວ່າຊັ້ນ ຂ້ອຍກໍຢູ່ນີ້ ວ່າຊັ້ນ ຜີ ອາຈານກໍບອກ ເນນກໍໄປອີກ. ຜີກໍມາອີກ ຫາຍ ເອົາແວັບມາ ບັດນີ້ມາເຮັດແບບເລືອດເຕັມໜ້າ ເລືອດເຕັມໜ້າ. ເນນກໍຢ້ານ ໄປຢູ່ນຳອາຈານບັດນີ້ ໄປຢູ່ນຳອາຈານ. ອາຈານ ວ່າຊັ້ນ ຂ້ານ້ອຍຂໍຢູ່ນຳແດ່ ວ່າຊັ້ນ ຂ້ານ້ອຍຂໍຢູ່ນຳແດ່ ວ່າ ເອົ້າ ເນນ ວ່າຊັ້ນ ກົດຂອງພະທຸດົງນີ້ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຢູ່ນຳກັນເດ້ ວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ຂ້ານ້ອຍຢູ່ບໍ່ໄຫວແລ້ວອາຈານ ຂ້ານ້ອຍຢ້ານແຮງອີ່ຫຼີວ່າ ຢ້ານແຮງອີ່ຫຼີ. ໂຫ ຂ້ານ້ອຍນີ້ໃຫຍ່ນີ້ ວ່າຊັ້ນ ຕຶກ ວ່າຊັ້ນ ຂໍຢູ່ນຳແດ່ ຂໍຢູ່ນຳແດ່ ວ່າ. ອາຈານ ເອົ້າ ຢູ່ກໍຢູ່ ວ່າຊັ້ນ ນັ່ງປິ່ນຫຼັງໃສ່ກັນເນາະ ກັບອາຈານເນາະ. ມື້ທີສອງ ມື້ທີສອງ ຜີກໍມາອີກ ແວັບມາ ບັດນີ້ເລືອດເຕັມກະໂຕ ບັດນີ້ນະ ມາບັດນີ້ນະ ບໍ່ໃສ່ຜ້າ ບໍ່ໃສ່ຜ້າເດ້. ເນນນ້ອຍກໍຮ້ອງແລ້ວເນາະ ຢ້ານເນາະ ຮ້ອງ ເອົາຈັ່ງຊີ້ເນນ ວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າຖາມ ເຈົ້າຖາມ ເຈົ້າມາແຕ່ໃສ ວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ມາດີໆ ວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ນຸ່ງຜ້າມາ ໃຫ້ຖາມ. ມື້ຕໍ່ມາ ມື້ທີສາມ ມື້ນີ້ ຜີນີ້ກໍຫາຍ ເຫາະມາອີກ ແວັບ ຫາຍໂຕແວັບມາ ຢືນຕໍ່ໜ້າເນນ ເນນເຫັນຜູ້ດຽວເດ້ ອາຈານບໍ່ເຫັນ ອາຈານບໍ່ເຫັນ. ເນນກໍຖາມແລ້ວ ເຮັດຄືອາຈານບອກແລ້ວເນາະ ແມ່ອອກ ວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າເປັນຫຍັງມາ ວ່າຊັ້ນ ຈຶ່ງຕາຍ. ໂອ້ຍ ຂ້ານ້ອຍຖືກຂ້າ ແລ້ວເປັນຫຍັງເຈົ້າບໍ່ນຸ່ງຜ້າ ວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ຕອນຂ້ອຍຕາຍວ່າຊັ້ນ ເຂົາເຈົ້າແກ້ເຄື່ອງຂ້ອຍອອກໝົດວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍເລີຍເປັນຜີເປືອຍວ່າຊັ້ນ. ເອີ ເປັນຜີເປືອຍກາຍ. ຂ້ອຍເລີຍເປັນຜີເປືອຍກາຍວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ ເຈົ້າມາດີໆບໍ່ໄດ້ບໍ່ວ່າຊັ້ນ ແບບບໍ່ຫຼອນວ່າຊັ້ນ. ເອີ ຍ່າງມາບໍ່ໄດ້ບໍ່? ເນນຖາມ. ຍ່າງມາບໍ່ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ສົມສັກສີວ່າຊັ້ນ. ຜີວ່າ ມັນບໍ່ສົມສັກສີ. ຜີມີສັກສີເດ້. ເອົ້າ ຊັ້ນ ມື້ນີ້ເຈົ້າໄປກ່ອນວ່າຊັ້ນ ໃກ້ຊິແຈ້ງແລ້ວວ່າຊັ້ນ ໃກ້ຊິແຈ້ງ ເຈົ້າໄປກ່ອນ. ຜີກະຫາຍໂຕໄປອີກແວັບ. ໂອ້ຍ ເນນກະຕົກໃຈບັດນີ້. ເນນກະຕົກໃຈ. ມື້ທີສີ່ມື້ນີ້ ມື້ທີສີ່ລະຜີນະມາອີກບັດນີ້. ຜີນະ ອັນນັ້ນ ຫຼວງພໍ່ກະເລີຍບອກອັນເນນວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າຖາມຜີເດີວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ບອກເລກວ່າຊັ້ນ. ຈັ່ງຊັ້ນໃຫ້ຄົນເຮັດບຸນໄປໃຫ້ ລາວຈຶ່ງຊິມີເຄື່ອງນຸ່ງວ່າຊັ້ນ. ມື້ນີ້ມື້ທີສີ່ ຜີກະຫາຍໂຕໃໝ່ແວັບ ມາຕໍ່ໜ້າເນນນະ ແວັບຕໍ່ໜ້າເນນ. ເນນກະຖາມຄືເກົ່າແຫຼະເນາະ. ເອີ ຖາມຄືເກົ່າ. ຜີມັນມາຕອນ 12 ໂມງເດ້ ມັນຊິມາ ມັນບໍ່ມາຕອນຫົວແລງເດ້. ຜີມີສັດຈະເນາະ ຕ້ອງມາ 12 ໂມງເທົ່ານັ້ນ. ບອກ ເນນບອກ. ແວັບມາ ເນນຖາມວ່າ ແມ່ອອກວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າຢາກໄດ້ເຄື່ອງຢູ່ບໍ່ວະ? ໂອ້ ຢາກໄດ້ແຫຼະຂ້ານ້ອຍວ່າຊັ້ນ. ສະນັ້ນເຈົ້າບອກເລກໃຫ້ອາດຕະມາແດ່ວ່າ ອາດຕະມາຊິໄປບອກໃຫ້ແມ່ອອກວ່າຊັ້ນ. ເລກ ຜີບໍ່ຮູ້ເລກວ່າຊັ້ນ. ເລກແນວໃດວ່າຊັ້ນຂ້ານ້ອຍ? ເລກໜຶ່ງ ເລກສອງ ເລກສາມຫັ້ນແຫຼະວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ເລກໜຶ່ງເປັນຈັ່ງໃດວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊັ້ນ. ຊະ ຜີປຶກນະ ເອີ ບໍ່ຮູ້ເລກນະ. ບາດນີ້ແຈ້ງລົງໃນໄກ່ກະຂັນໄວເນາະ ໄກ່ກະຂັນກໍດຽວເນາະ ໄປໄກ່ກະຂັນໄວເນາະ. ຜີກະຫາຍໂຕແວັບໄປ. ຜີມັນຊິບໍ່ມາກາງເວັນແມ່ນບໍ່ ເຂົາເຈົ້າວ່າ. ຜີບໍ່ມາກາງເວັນ ຜີກະຫາຍໂຕແວັບໄປ. ມື້ນີ້ຄືນທີຫ້າບາດນີ້ ຫຼວງພໍ່ກະເລີຍບອກວ່າ ເຈົ້າສອນເລກມັນເດີ ໂຍມນ້ອຍວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າສອນເລກມັນເດີວ່າ. ເນນກະສອນແລ້ວບາດນີ້. ມື້ທີຫ້າ ຜີກະຫາຍ ບາດນີ້ຍ່າງມາບາດນີ້. ເອີ ຜີບໍ່ ສົງໄສໝົດລິດເນາະ ເຫາະມາຫຼາຍເທື່ອເນາະ ຫາຍໂຕມາຫຼາຍເທື່ອ. ຍ່າງມາບາດນີ້ ຍ່າງຕ້ອງໄຕ້ຕ້ອງໄຕ້ມາ. ເອີ ຍ່າງມາ ເນນກະຖາມ ອ້າວ ມື້ນີ້ວ່າຊັ້ນ ຂ້ອຍຊິສອນເລກວ່າຊັ້ນ ສອນຄະນິດສາດ ເນນເດີວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າຈື່ເດີວ່າຊັ້ນ. ເນນກະເລີຍສອນ ສອນຜີນະ. ເລກໜຶ່ງ ເລກໜຶ່ງຂຽນຈັ່ງຊີ້ ເລກສອງຂຽນຈັ່ງຊີ້ ເລກສາມຂຽນຈັ່ງຊີ້ ເລກສີ່ຂຽນຈັ່ງຊີ້. ບາດນີ້ຜີກະເປັນແລ້ວ ບາດນີ້. ມື້ທີຫົກ ບາດນີ້ ມື້ທີຫົກມາອີກ. ເອົ້າ ຈັ່ງຊັ້ນເຈົ້າຈົງເປັນ ທົດສອບເດ້ວ່າຊັ້ນ ຂຽນໃຫ້ອາດຕະມາເບິ່ງເດ້. ຜີກະຂຽນໃສ່ຫີນແມ່ນບໍ່? ຂຽນໃສ່ ເລກໜຶ່ງ ເລກສອງ ເລກສາມ. ມື້ນີ້ໃນເມື່ອເຈົ້າ ເລກກະເຈົ້າອ່ານໄດ້ແລ້ວ ຂຽນໄດ້ແລ້ວ ເຈົ້າບອກເລກໃຫ້ອາດຕະມາເບິ່ງເດ້ວ່າ. ຜີນັ້ນກະບອກເລກແລ້ວ 945308 ເດີວ່າ ເລກອອກ. ເນນກະຈຳໄວ້ແລ້ວ ຕອນເຊົ້າມາກະໄປບິນທະບາດ ໂຍມເຂົາເຈົ້າມາສັງຄະທານແມ່ນບໍ່? ພະທຸດົງມານັ້ນຖວາຍ. ເນນກະເລີຍບອກວ່າ ແມ່ອອກວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ແມ່ອອກຊື້ເລກຊື້ຫຍັງແລ້ວໃຫ້ມາອຸທິດບຸນໃຫ້ກັບແມ່ອອກນີ້ເດີວ່າ. ໃຫ້ກັບແມ່ອອກນີ້. ເນນກະບອກແລ້ວ 945038. ເນນກະບອກ ແມ່ອອກກະໄປຊື້ ປາກົດວ່າຖືກເລກ ແມ່ອອກວ່າ ຜູ້ນັ້ນກະຖືກ ຜູ້ນີ້ກະຖືກ ເອົາຂອງມາຖວາຍ. ເອົາຂອງມາຖວາຍໃຫ້ສາມະເນນກັບຫຼວງພໍ່ ເຕັມ ສັນບໍ່ໝົດ ບາດນີ້ແຈກຈ່າຍຊາວບ້ານ ອຸທິດບຸນໃຫ້. ບາດນີ້ມື້ທີ 7 ບາດນີ້ ມື້ທີ 7 ນີ້ ມື້ທີ່ຫຼວງພໍ່ກັບເນນຊິໄປແລ້ວນີ້ ຊິເດີນທາງໄປຕໍ່ ຊິເດີນທາງໄປຕໍ່. ບາດນີ້ມື້ທີ 7 ຜີກະມາ ໃສ່ເສື້ອມາ ໂອ້ ຊຸດງາມ ຮ້າຍປານນາງຟ້າເນາະ ງາມ. ເນນກະຫຼົງມັກແລ້ວເນາະ ເອີ ຫຼົງມັກຜີແລ້ວບາດນີ້ ເອີ ງາມເດ້. ແປງ ຫຼົງມັກບາດນີ້ ໂອ້ ເນນກະເຫງົາຫງອຍວ່າຊັ້ນ ເຫງົາຫງອຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກໄປ ຫຼວງພໍ່ ຢູ່ນີ້ຕໍ່ໄດ້ບໍ່ວະ. ຫຼົງມັກເດ້ ຫຼົງມັກຜີຢູ່ນີ້. ຫຼວງພໍ່ກະເລີຍບອກວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເນນວ່າຊັ້ນ ມັນເປັນກົດຂອງພະທຸດົງວ່າຊັ້ນ ຢູ່ໃສບໍ່ໃຫ້ເກີນ 7 ມື້ວ່າຊັ້ນ 7 ມື້ລະຕ້ອງຍ້າຍວ່າຊັ້ນ. ກໍເລີຍຍ້າຍໄປ. ນິທານເລື່ອງນີ້ກໍຈົບ. ເລື່ອງນີ້ສອນໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າ ການທີ່ເຮົາເກີດມາເປັນມະນຸດ ເຮົາມາບວດມາຮຽນ ເຮົາຕ້ອງຕັ້ງໃຈສຶກສາ ຮ່ຳຮຽນຝຶກຝົນຕົນເອງ ໃຫ້ກາຍເປັນບັນດິດ ໃຫ້ກາຍເປັນຄົນດີຂອງສັງຄົມ. ເວລາເຮົາສິກອອກໄປ ກໍເປັນຄົນດີຂອງສັງຄົມ. ເວລາເຮົາຢູ່ ໃຫ້ເປັນກຳລັງໃຫ້ແກ່ພະສາສະໜາ. ເວລາເຮົາສິກໄປ ຢ່າເປັນພາລະໃຫ້ແກ່ສັງຄົມ ແລະ ຄອບຄົວ. ອັນນີ້ເຮັດຄຸນງາມຄວາມດີ ສ້າງຄຸນງາມຄວາມດີໃຫ້ກັບສັງຄົມ ແລະ ຕົນເອງ. ຖ້າເຮົາມາບວດນີ້ ເຮົາກໍຊິເປັນຄົນດີ. ການເປັນຄົນດີ ເປັນຄົນແບບໃດ ໂຈເນນເຮົາ? ຮະ? ເປັນຄົນແບບໃດເປັນຄົນດີ? ບໍ່ເຮັດຊົ່ວ ຮັກສາສິນ. ເພາະໃນພາສາບາລີເພິ່ນຕັດໄວ້ວ່າ ສັນໂຕ ສັນຕິ ຫິເຕລະຕາ ເຊິ່ງແປເປັນວ່າ ຄົນດີຍ່ອມຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ອື່ນ. ແຕ່ວ່າເຮົາມາບວດນີ້ ເຮົາໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອຄົນອື່ນຢູ່ບໍ່? ຊ່ວຍເຫຼືອໝູ່ຄູ່ຢູ່ບໍ່? ເອີ ເວລາຜູ້ຄຸມຜ້າບໍ່ເປັນ ເຮົາກໍໄດ້ຊ່ວຍແມ່ນບໍ່? ເອີ ເຮົາກໍໄດ້ຊ່ວຍ ໄດ້ອັນຫຍັງ? ອັນນີ້ ຊ່ວຍຄຸມຜ້າຄຸມແພ, ຊ່ວຍເກັບຂີ້ເຫຍື້ອ, ຊ່ວຍຮັກສາຄວາມສະອາດ, ຊ່ວຍສະໝັກສະໝານສາມັກຄີກັນ. ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າເປັນຄົນດີ. ມີເລື່ອງໜຶ່ງຊິເລົ່າໃຫ້ຟັງ, ຢ່າງເຊັ່ນຢູ່ໃນສິກຂະບັນດິດ. ເຖິງຢູ່ໃນສິກຂະບັນດິດນີ້ຈະເວົ້າເລື່ອງ ການອັນນັ້ນ ເສນາບັນດິດນັ້ນນະ ຊິເວົ້າເລື່ອງພະພຸດທະເຈົ້າ ສະໄໝຊາດກ່ອນໆ ຟັງບໍ່? ຟັງບໍ່? ຕັ້ງແຕ່ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນເປັນພະໂພທິສັດ ເພິ່ນເກີດເປັນຊ້າງເດ້ ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນເຄີຍເກີດເປັນຊ້າງເດ້ ຕອນເພິ່ນເປັນໂພທິສັດນະ. ເກີດເປັນຊ້າງນະ ມີແມ່ນະ ແມ່ຕາບອດ ແມ່ຕາບອດ ເຫັນບໍ່? ແມ່ຕາບອດເຮັດຈັ່ງໃດ? ແມ່ຕາບອດແຕ່ລະມື້ ແຕ່ລະມື້ກະ ພະໂພທິສັດນີ້ ຊິໄປຫາອາຫານມາໃຫ້ ຫາອາຫານມາໃຫ້ແມ່ນະ. ປາກົດວ່າໝູ່ນີ້ກິນໝົດ ກິນໝົດ ບໍ່ເຫຼືອ ກໍເລີຍເອົາແມ່ນີ້ໄປຢູ່ໃນປ່າເຂົາເລິກໆ ຢູ່ໃນຖ້ຳ ຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້ ຢູ່ໃນຖ້ຳເລິກໆ ແຫຼະ ບາດນີ້ ຫາຫຍັງ ຫາ ດອກບົວ ຫາໄສ້ບົວມາໃຫ້ແມ່ແຫຼະ. 9 ໂມງຈຶ່ງເລີກເນາະ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເນາະ ອົດໄດ້ຢູ່ຕິ ມື້ສຸດທ້າຍ ເຫັນນັ່ງສະມາທິແຂ່ງກັນເດ້ມື້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເນາະ ເອົາ ຟັງເລື່ອງນີ້ຈົບກໍເລີກ ເປັນພະໂພທິສັດແຫຼະ ກໍເລີຍຫາອາຫານນະມາໃຫ້ແມ່ນະ ມາໃຫ້ແມ່ ແມ່ເປັນຊ້າງຕາບອດ ຫາອາຫານມາໃຫ້ມື້ນັ້ນນະ ຫາມາເທື່ອໜຶ່ງນີ້ ສາມາດກິນຢູ່ ກິນກຸ້ມຢູ່ 7 ມື້. ບັງເອີນມື້ໜຶ່ງນະ ມີນາຍພານ ນາຍພານນະໄປຫາຍິງນັ້ນແຫຼະ. ຮູ້ຈັກນາຍພານຢູ່ບໍ່? ເອີ ນາຍພານນະໄປຫາຍິງ ໄປຫາຍິງແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດ? ຫຼົງປ່າບາດນີ້ ຫຼົງປ່າກໍຮ້ອງໄຫ້ແລ້ວບາດນີ້ ຮ້ອງໄຫ້ ຊ້າງນີ້ກໍເລີຍເຫັນ ໄດ້ຍິນ ໄດ້ຍິນກໍເລີຍຍ່າງໄປຫານາຍພານ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າເປັນຫຍັງຄືມາຮ້ອງໄຫ້ຢູ່ນີ້ ວ່າຊັ້ນ ຊ້າງເວົ້າໄດ້ເດ້ ສະໄໝກ່ອນເດ້ ຊ້າງເວົ້າໄດ້ເດ້. ນາຍພານກໍເລີຍບອກ ໂອ້ ຄັນຂ້ອຍເດີນທາງມາຫາຍິງ ຫາລ່າສັດປ່າ ຫຼົງທາງ ດຽວນີ້ບໍ່ມີທາງອອກ. ພະໂພທິສັດ ຊ້າງກໍເລີຍພານາຍພານນັ້ນອອກໄປ ໃຫ້ນາຍພານນັ້ນຂຶ້ນຫຼັງ ຂຶ້ນຫຼັງ ນາຍພານນັ້ນກໍເລີຍຫັກອັນນັ້ນນະ ຫັກໃບໄມ້ແມ່ນບໍ່? ໝາຍທາງນະ ຢ້ານຫຼົງ ຫັກໄປ ຫັກໄປຈົນສຸດທາງ ໄປຮອດບ້ານແລ້ວໄປຫາພະລາຊາ ບອກວ່າ ໂອ້ ພຸ້ນວ່າຊັ້ນ ຊ້າງຢູ່ປ່າພຸ້ນວ່າຊັ້ນ ເປັນຊ້າງເຜືອກ ເປັນຊ້າງທີ່ ຮູ້ຄຸນ ພະລາຊາກໍເລີຍແຕ່ງໃຫ້ຄົນທັງຫຼາຍນະ ໄປຄ້ອງເອົາຊ້າງນັ້ນ ຄ້ອງເອົາຊ້າງນັ້ນມາ. ອັນນີ້ເລົ່າຫຍໍ້ໆເນາະ ຈັບຊ້າງນັ້ນມາ ຊ້າງນັ້ນກໍໄຫ້ແລ້ວບັດນີ້ ພະລາຊາເອົາມາ ເອົາກ້ວຍເອົາຫຍັງໃຫ້ກິນກໍບໍ່ກິນ ຊ້າງນັ້ນຄິດຮອດແມ່ນະ. ແຕ່ເຮົາມາບວດນີ້ຄິດຮອດຢູ່ບໍ່? ຄິດຮອດແມ່. ຊ້າງກໍໄຫ້ຍ້ອນສະແດງຄວາມກະຕັນຍູກະຕະເວທີຕໍ່ແມ່. ແມ່ຈະຕາຍກໍຍອມວ່າຊັ້ນ. ຖ້າແມ່ບໍ່ໄດ້ກິນນະນະ ເອົາຫຍັງໃຫ້ກິນກໍບໍ່ກິນ ຄິດຮອດແມ່. ມາ ພະລາຊາກໍເລີຍໄປຖາມຊ້າງອະ ໄປຖາມຊ້າງ ໂອ້ ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ກິນວ່າຊັ້ນ ຂ້ອຍເອົາກ້ວຍເອົາຫຍັງ ມີແຕ່ຂອງດີໆໃຫ້ກິນ. ຊ້າງກໍເລີຍຕອບວ່າ ຂ້ານ້ອຍວ່າຊັ້ນ ຖ້າແມ່ບໍ່ໄດ້ກິນວ່າຊັ້ນ ເຖິງຈະໃຫ້ຂ້ານ້ອຍຕາຍ ຂ້ານ້ອຍຍອມຕາຍດີກວ່າ ເພາະວ່າຕອນນີ້ແມ່ຂ້ານ້ອຍຕາບອດ ຢູ່ໃນເທິງຟ້າພຸ້ນວ່າຊັ້ນ ຢູ່ໃນພູພຸ້ນ ຊິຕົກເຫວມື້ໃດກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊັ້ນ ຊິຕົກເຫວມື້ໃດກໍບໍ່ຮູ້. ຊ້າງອະບອກນະ ພະລາຊາໄດ້ຍິນກໍ ໂອ້ ປະທັບໃຈ ກໍເລີຍສະຫຼົດໃຈ ເຮົານີ້ເປັນມະນຸດ ຍັງບໍ່ຮູ້ບຸນຄຸນພໍ່ບຸນຄຸນແມ່ ຍັງດ່າພໍ່ດ່າແມ່ ຍັງຕົບຕີພໍ່ຕົບຕີແມ່ ຂະໜາດສັດເດຍລະສານ ຍັງຮູ້ບຸນຄຸນພໍ່ບຸນຄຸນແມ່. ຫຼັງຈາກນັ້ນພະລາຊາກໍເລີຍຈັບເອົາຊ້າງນັ້ນໄປປ່ອຍ ໄປປ່ອຍຢູ່ປ່າ. ຊ້າງນັ້ນກໍດູດເອົານ້ຳໄປຫົດໃສ່ແມ່. ແມ່ກໍເລີຍບອກ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ຝົນ ດ່າຟ້າດ່າຝົນ ຄິດວ່າຝົນຕົກເນາະ. ໂອ້ຍ ຝົນຢ່າມາຕົກຢູ່ນີ້ວ່າຊັ້ນ. ຕອນນີ້ລູກຂອງຂ້ອຍໄປໃສກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊັ້ນ. ຢ່າມາຕົກ ຂໍໃຫ້ຂ້ອຍຕາຍໄປດີກວ່າວ່າຊັ້ນ. ລູກກໍເລີຍບອກ ອັນນີ້ເປັນລູກເອງວ່າຊັ້ນ. ແມ່ກໍເລີຍດີໃຈ ລູກກໍເລີຍເລົ່າໃຫ້ສູ່ຟັງ ຄື ຂອງນາຍພານຈັບເອົາໄປ ອັນນີ້ຈັບເອົາໄປ. ອັນນີ້ຄືການສະແດງເຖິງກະຕັນຍູກະຕະເວທີ. ນີ້ເຮົາໄດ້ເຂົ້າມາບວດນີ້ເປັນການຕອບແທນບຸນຄຸນພໍ່ບຸນຄຸນແມ່. ເອົາແຫຼະເນາະ ກ່າວມານີ້ກໍຖືວ່າສົມຄວນແກ່ເວລາແລ້ວນະ ໃຫ້ເຮົາຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈເປັນຄົນດີໃນສັງຄົມ ໃນສັງຄົມ ເວລາເຮົາສິກອອກໄປ ກໍໃຫ້ເປັນຄົນດີ ເປັນຂອງພໍ່ຂອງແມ່ ຢ່າເປັນພາລະໃຫ້ແກ່ສັງຄົມ. ຕໍ່ໄປ ທ້າຍທີ່ສຸດນີ້ ອາດຕະມາກ່າວສິ່ງອາດພາລະນ້ອຍ ກໍສົມຄວນແກ່ເວລາ. ຂໍໃຫ້ເຮົາທຸກທ່ານທຸກຄົນຈະເລີນດ້ວຍສິນ ດ້ວຍທຳ ດ້ວຍຄຸນງາມຄວາມດີ ເປັນລູກທີ່ດີຂອງພໍ່ຂອງແມ່. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ປະການໃດ ສິ່ງທີ່ເປັນໄປໂດຍຊອບ ປະກອບດ້ວຍທຳ ຂໍໃຫ້ເຮົາທຸກທ່ານທຸກຄົນຈະເລີນດ້ວຍສິນ ດ້ວຍທຳ ທຸກທ່ານທຸກຄົນດ້ວຍເທີດ. ສາທຸ